Diggoo amadiggee beeto teshuchet noo adee dabbechina'ot Kafi shiishee raadiyoona televizhiinee kocoochee goorooch qanniti haaneena'on yechaa giddetoon. Haaneena'on giddee beeti ittoshina tookki yagemmo taa Saamu'eel Qocittaane, tookkittoo yagemmooch oogee noo atalloon. Shiichiyoona qaamminee haaneena'o waannoo beshemmoona. Boongi Yuuniversitii prezidanteeno Dokter Degelaa Ergeenina yaabeeti guuphoo Yuuniversitii goree maach shuunee beeti projekteena'on guuddi qayeeteem. Yuuniversitii projektee kooree kexoona yaabee beeti gofeena'ooche dojechina'ooch beemi kexoom, dojee hoteeloona shaahemmi shuuneena'o beeti daqqoone qayeetoom. Qayee goorooch projektee kooree kechuuleeno Doonoo Kindee Teshoomi getoochaa barbareenaboona neexiyaagiti projekteena'o dabbi beemmon biriitone getona qihoon kichito Yuuniversitii iibaariyee miidiyee he'onem. Gofeena'o gaawee daqqooch shaggitina'o tunoo getteeto tunemmona baroo barooyi dojechina'ooch beemi kexoom katini goorooch tooci gaacoon immemmone getoo malleteetem. Teeppi katamee anaamina'och baatee kuwaasee guuphoo ikkinnee liigoon biixaayoo gettete. Diredaawi katamee iibbittinoona gimi toommooch danemmi Tophiyee kilebeena'och shampiyoonoona yiichi maadda Mettu katamoona kaayoo giito tunemmona Teeppi katamo 2-0 tuneti daachoona beshee ikkinnee liigoon xa'ee bi hakkoon Shekki guudee taatee danemmo Shekki kooree kexo kichiti qiho malletehem. Gimi toommooch danee beeti showee tiqqee boyo Tophiyechi kiinoona showaasheena'o boono mooshoon ihaatiyoona boono biichemmooch malloon qechimmo tunoon atleet Belaayneh Denseemi gettem. Showee boyee komishinee ihaatiyoon qoodee toommooch beeti atleet Belaayneh getoochaa boyo Tophiyooch diggittinoon xiishiyooch ooge heenecho tunoon malletoona qaawo kallee kubbi giiti kuxina'o boyooch boono wottemmooch echetem. Aabiikee Amerikooch beeti diyaaspooreena'on, atleteena'ona barbaree qoppechina'on keroona boyoon qoodee beeti atleet Belaayneh gimi toommooch beeti showee tiqqee boyo Tophiyechi kiinoona showaasheena'o boono mooshoon ihaatiyoona boono biichemmooch malloon immito tunoon biritem. Tophiyee showaasheena'och noonoona qocee barbarittino gaawe malloon xuyooch kello qechimmotoone iti atleeto kotteti boyo showechi ikkittinoon xiishiyooch heenechone item. Qihoon kichito Gaazexa Pilaasonem. Andootta sheqqoonanoo beggemmi haaneena'o waannoo beshemmona. Woraafooch goppiyee maashoona qititi ashi haddoon qatoona kettiyo hakkiyoona iiwee xephee umiyee shuuneena'on ceechee shuunoo giibemo gettetem. Qabaab Gimee Tophiyee maccina'och woraafee mikkirekechi injo Tarci katamoochaa giitem. Ebi injooch woraafooch 2018 maaree natti gawaatee ripoortoon mikkirekexooch woraafee indeqee jeechino Dokter Injiner Negaash Waageeshi gidditoonem. Woraafee taatee danee mooshooche daneti haanooch Mihiret Maammi. Woraafee indeqee jeechino Dokter Injiner Negaash Waageesh ebi goorooch bo biriitommon gawaateeti 2018 baajitee natooch woraafee daqqoona iibaaree gaacinoona xurittinoon quyee shuuneeno gabinoona boono gawaatiyoon tiijjitoonem. Baajitee natooch iiwee gattoona goppiyee maashoon wushiyoom dawee gaacoon imoona shaggittino ebomoono tam iiwee xephee umiyee gofeena'ona wottam meeti daachino gawaato hakkoon indeqee jeechino bo gidditi ripoortoochina malletetoonem. Baajitee natooch phiroo giiti 1.8 miiliyoonee dambe tunem ashina'o daggooche 847,749 ashina'o goppiyee biiyo booni toommooch danetu tunoon gettichi gawaateeti gabinee wushee shuuneena'ona tam qaanno gooroona goomimmona biiyo qatooche qato ketto bi hakkoona qitee daqqoona beetooche wotta 14oche 5och kindo hakkiyoono tiijjitoonem. Ebi gaawee daacho woyemmooch gabinoona goppiyo beeti dubbiyeena'och 547,679 qeechee agobero woy tuto icheeto tunoona, ebomoonoota 245,000ye dambe kexina'och keemikaaleeno wuco hakkiyoon gettichi 4.5 miiliyoonee kaaree meetiree dambe tunem xaa'eeno wotta kotee taacoon ukkoona oppoon dookkee shuuno gabinoona shuuneetu tunoono tiijjitoonem. Goppiyee maashoon wushoyee maachoottam baree beshee beetoona besheyaan biiyeena'on dabbo gedoona baree shuuno gawaateeto tunoon tiijjiti Dokter Injiner Negaash Waageesh ebichi xaphoona TB biiyoona yecheeti 4,578 biiyechina'o daggooche 96 ballooche tunemmo ubbooche ubbo biiyooche boono wodoon tiijjichi HIV/AIDS vaayiresechi phiroo giitooche wotta 0.45 ballooche tunoono tiijjitoonem. Daakkoono gawaateeti dabboona baree shuunoona 21,000ye dambe tunem ashino damee xu'ee biiyoona ebomoono tam 6,000ye dambeena'o shukkuwaaree biiyechina'o tuno bareetoona qaami dawee degeeno boono danemmooch tuniyoono malletetoonem. Baree kaattoona wotta indeena'ona nallefeena'och gattoona 132,000ye dambe indeena'o shiichee shimi gaaco boono danemmona 78,000ye dambe indeena'o iiwee qoppechinoona degiyoona shimo boono hakko malletechi 14,000ye damba tunem 1 natoye dech beeti nallefeena'o ubbooche ubba baxoon woy kittibaatoon boono daammemmooch tuniyoono Dokter Injiner Negaash Waageesh bo ripoortoochono malletetoonem. Gaacee xurittinoona attee giddee qannaa giiti shuuraaroona Boongi, Tarcina Miizaan damee baankoona 6,166 yuunitee damo kicoon shalligichichi maccee tiqqee iiwee mediinoona wotta naayina'on kooberiyoona 75 ballooch shakkiyo hakkiyoono malletetoonem. Attee shappittinoon kettiyooch gawaateeti hiichee qocci shafroona wotta 426 miiliyoonee dambe iiwee goreena'och beshitam atteeno boono kemeemo tunoye beshitam. Maccino gaachem attee kexina'och haddo 26och bi shagoono malletetoonem. Baree kaattoona xephee umiyee gofeena'on gamichee qannam Bosa Shoogi guttinnee shiijjeree iiwee keello, Ceberi, Ulkuti, Hagelina Waachi iiwee adechi gofeena'o ubbooche ubba boono tooccemmona maccooch boono gaaccemmo tuniyo hakkiyoona ebomoono wotta Dakki, Yaadootina Iseraa batti batti daqqee hospitaalee gofeena'o kaamona boono hottiyoono malletetoonem. Doye xeppe uumiyeno gabinaani shiijji qeechina'ochi kitaamitoch shagittinon xiishoch shiiche genneechi koore kechi baajete daggoona aabi Oome guudoch Suri dubbiyoch gofe turgi guttinne daqqe doye kechi gofo gawaate ishuuno kotobi hakkono Dokter Injiineer Negaash Waageesh malletetone. Bare kaattono doyo shiijjeroch immi shuuraaroona maccoona taatonochi ibaariyoona meeti shuuraareno gawaateta gaawe daacho koberiyo hakkono tiijjitone. Ebichi xaphoona woraafoch danebeet 41 dubbiyena'ona 20 kateme qeejjeno boono daqqon quyet 45 moodele shiiche ikkinne daqqe doye kexo gofiyo hakkoona ubbocho ubbo nallefeeno boono doyon kaamona boono kottemmoch tuniyo hakkono malletetone. Baajete natono qoco tuurizimoona eboommono gennona nallefeena gattona ubbichi gaachittinon xiishoch kuphiim daacho gawaatiyo hakkon inde qeejjechino daakki biriitone. Woraafechi diggoona diggitinoon quyoch gattona shuunebeet kocena'on kuphiyo gaabbo beeti kitaamitena'on bariyona maccoon ibaariyona meet shuunena'o shuune boono hakkoon Dokter Injiineer Negaash Waageeshi biriitone. Inde qeejjechino ebin boo biriito woraafe mikire kechi injochinane. Woraafe taate dane moosho kichitaanoch Tsiyoon Taaddele. Qaabi aabigim Itophiye maccina'ochi mikire kexo shirittinne guude uuchinne natti shuune yemeene 10nne kote injoon Tarci katamocha gawaatibe danehe. Injocha woraafe inde qeejjechino Dokter Injiineer Negaash Waageeshi 2018 baajete natona iberciinona diggitinona gallaame qeejje gattona gawaate shuune gawaatena'on riipportona gidditone. Inde qeejjechino boo giddit riipportona woraafe diggitinon quyoch diggitine kuxena'on kuphiyona gaabbo beet qaxanena'on bariyona maccon ibaariyona barbara shuunena'o gawaatiyon biriitone. Beshona gochi qeechina'ochi kitaamitoch hallebeet gaayona hukkoon wushiyoch hakkim gawaatena'on biishoch koceet shuuno gawaatiyon arichitone. Ulle kashe yuuto kobere gattona shiijje decoch shaagoch biishoch echemmo mucceton 70,161 gawaatena'o koberiyon biriitone. Hukko boshona iberciinni qeejje gattona wodde shuunena'o gawaatiyon inde qeejjechino biriitone. Toocit 2018 baajete natoch 150,250,348 biro aalle shooche wochiyona ooditona wochiye shuuno gawaatiyon riipportona malletetone. Woraafoch shiritte katemena'och Mesoobe ikke daggeyon gofi tiriyona gallaame qeejje irtena'on kuxiyani hinnona irtena'on biichi shuuno gawaatiyono arichitone. 2018 baajete natoch koberet daachena'on waammoch shaaddiyoch daqqi daqqona koonjo ichemmo tunono biriyona ebino gattona kotet shuunena'on kuphiyona yaabechina'o taate shuunechina'ona macce qoodiyon kuphiyona waamme baajete natoch yamena'on beshit daqqo shakkiyoch gogoona shuuno qaawihe itone. Shaahe haanona woraafoch gooroche gooroch ubbe gattoona daacho koberebe womon mikire kechi nayna'o gettiteete. Tarci katemocha giiti mikire kechi injoon qoodebeet mikire kechi nayna'o woraafe inde qeejjechino Dokter Injiineer Negaash Waageesh gidditi riipporte toommoch qoyiton immiteete. Meqdes Teshoome woraafe taate dane mooshoche danetaanoon dabbimmommon giddeemmane. Woraafoch yeyoona yeyittinoon diciyoch goye qiiccena'och shagittinon beddit goommona tacho qaawimmo tunoon mikire kechi nayna'o echeteete. Mikire kechi nayna'o woraafo gooroche gooroch ubbe gattoona gallaame daacho kobereebeeto tunoon arichiyona genje goore uumiyona gallaame qeejje echena'o biisho danebe boono womon gettiteete. Ebino uche maachi shagoona goommona ya'ena'och gawaateyon ciinnimmona kuphe dabbo beemon malletet nayna'o eboommono ikkikke woraafena'o daggoch elektirike shagena'ona yeshe bekkebeet irtena'o dabbit biisho imo qaawimmo tuno malleteteete. Katemena'o daggoch bekkebeet gaace imme irtena'on biishoch Mesoob gettet ikke daggiye gaaco kottet shuuno daachecho bi tunona kuphe bi dabbemmoch nayna'o shalligichiteete. Ebiich daakkona woraafoch hallebeet ooge federaale taate pirojekte toommoch kuphe dabbon gedona ichet gooron gaachona tooci gaacoch biish haggemmo tuniyo qaawimmo tunon gettiteete. Woraafe taato beemoona andire pirojekton gofi toocona macce gaacittinon bekki beete it qoodeechina'o ibaariye gatte goorena'o kuphiimmi gawaatena'o beeto tuno malleteteete. Woraafoch goye yeyittinoch irto tunet sho'e asiidittinon biishoch kottet shuuraaro galletiimmo tunon tiijjona, dabbim istiraateeji yeye toommoch dabbo gedo qaawimmo tunon biriiteete. Ciiroocheno andi bedda haawocho daniyan uumiyona gallaame qeejje echena'o koonjo danemmoch echet mikire kechi nayna'o, gofiye shuunena'o gubbi echet pirojektena'on tiijjona, woraafe taato qaawimmi dega dabbon boonoch bi geddemmoch echeteete. Afrike Amerike ize hajjech Jeneraal David Andris Tophiye bi kitaamitoch nibbeti diggittino beemoch bi geddaabeet shuuraaro kuphoone itone. Field Marshal Birhaanu Juli jeneraalenona yaabeet guuphona ihaatiyon gedditone. Tophiyaane gaacoche danetaano beete Abiy Birhaane dabbimmommon giddeemmone. Inje toommocha Afrike Amerike AFRICOM yaabechino Jeneraal Dagvin Anderson Tophiyoona beeti mekkelaakiya ibaariyon barbare gattona kuphebe biwomon biriitone. Ebiyo gutte showeena'och daggooch beet genje goore mekkelaakiya ibaariyona bare shuuneena'on bekkimmotunon arichiite. Ibaariye shuuneena'on gamichona Somaaliyooch Al-Shabaabi ISISn daakka bare diggittinon xiishiyooch giibet qiicon kuphiyo ebommono. Gubbich ibaariyona gawaatiyem shuuneena'och kaatte kotiyo ihaatiyooch indega bootunon gettitone. Qaxanech diggittinon ibaariyo Tophiye geddaa beet degon worganet Jeneraal Mekkonnineno. Tophiyeena tookki gogoona Afrike Lojistikoona Kommunikeeshin Simpooziyemo qannayon bohakko gutte showeena'o daggooch beeti mekkelaakiye ibaariyo bi shaggit daqqon bekkimmotunon malletetone. Gutte shuunech showeena'o goge eddechina'on wochoye besheta dabbitona goorech mekkelaakiye iiqqon uumiyooch hakkimmotunon showech beeti diggittine iriteena'on gogoona biishooch beet qiicon bekkimmotunon malletetone. Boqayooch inde shalligo Tophiye Biheraawi Mekkelaakiya Saraawitoona tookki ibaariyona Afrike Lojistikoona Kommunikeeshin Simpooziyemon gedotunon gettitone. Simpooziyemo ariyon qoodeyooch andire teknolojinon arichiyooch giixe gattona tookki ibaariyon dicooch Afrike mekkelaakiya gooreena'och iiqqon kuphiyooch deggimmi xoobotunon arichitone. Mekkelaakiya maachi yeshona ibaariye inde daayirektereno Mejer Jeneraaleno Teshoome Gemmech boqoodona ihaatiyo aafechona Tophiyeena Amerikeena daggooch beet genje goore mekkelaakiya ibaariyon beshita kuphiyemmotunon gettitone. Ebi inje toommo Tophiya Amerike ambaasaadereno Ervin Massingan daakka gutte showeena'ochi oogooge wotaderaawe mekkonninena'o daneteete. Woraafe mikkire kexo 2019 baajeton 45.7 biliyoone biro tuniyoona ceene qaaroona kachite. Woraafe mikkire kexo 6ne guude 5ne natti 10ne kote injoon geddite. Woraafe taate dane mooshe beerooche danetaano beete, dabbote bun. Qaaba bigime Tophiye maccina'och woraafo bigedditi 6ne guude 5ne natti 10ne kote injoocha giddeti 2019 baajeton ceene qaaroona kachite. Ebin teppiyoona kachit baajeto yechet baajete natooch ashinne moosheena'on toociyooch ebommono kotoona kaapitaale pirojekteena'on gawaatiyooch hechemmone gettete. Menne woraabboocha biretoommon woraafe taato baajete natooch kotooche qannaye kexoona barbare uumiye gatteena'oche kicoona 29 biliyoona 24 miliyoona 425 hume biroon kicoochi yamitotuno birete. Kicoona baajetooche 16.6 biliyoone biro federaalooche kutiyani uume yamoona maach degoona qereemmotuno malletete. Menne woraabbon mikkire kexooch gidditino woraafe mikkire kexooch baajeto fayinaansoona oodite mooshe neexe komite kicechino genne Yohalashet Belaynehine. Baajeton beqqimmona sheqqe biriyoon immit woraafe fayinaanse beere wulleno doono Temesgen Kabbad boqoodoona baajeto indittinoona ebiyaaf kotteti pirojekteena'on toociyooch gaba qannitotunon biritone. Doono Temesgen daakkoona woraafe uumiye niyo goorooche goorooch diccibe buwaate hin goorooch macci gamiyon diciyo inde moyotunoona maccoochi uumiyechina'on daqqi daqqoona wochooch gamiye kice iqqon kuphiyooch gogoona shuuno qaawihe tone. Ebiye daakkoona injooch woraafe mikkire kexoona giddet 5 biliyoona 795 miliyoone biro mikkire kexooch giddeta ceene qaaroona kachite. Mikkire kexooch baajeto fayinaansoona oodite mooshe neexe komite kicechino genne Yohalashet Belayneh daakket baajeton beqqimmona gamin biriyoon immitone. Baajete natooch 61 humoy dambe kobere toommooch maace beshiye bihakkon woraafe kice nalle kexo arichite. Nalle kechi 2018 yame toocoon woraafe kice nalle kechi pirezidaanteno doono Qocito Gebire Maariyami gidditone. Woraafe taate dane mooshooche danetaano beete Taaddese Wolde Senbeti dabbimmommon giddeemmone. Injoocha woraafe kice nalle kechi 2018 baajete natti yame gawaate ripoorto woraafe kice nalle kechi pirezidaanteno doono Qocito Gebire Maariyamina giddete. Woraafe kice nalle kechi pirezidaanteno doono Qocito Gebire Maariyam bo ripoortoona biritoommon, 2018 baajete natooch hukkoona yareeroona giddet 62,722 kobereena'o daggooche 61,020 kobereena'o maacon daneteete. Baajete natooch showasheena'och wuron quyo, taate sheere dambittinon xiishoona ebommono nallittine gaacon shaddooch, wodde shaahech shuuneena'o gawaati hono malletetone. Xootte kobereena'on qeejjoona maace immi shafireena'on goorecho tuniyooch, teknolojina yeshshe shuuno konjo icheto tunono daakkitone. Iberi ciinni shagittinon gabichooch qoce nalle kexinon kuphiye shuuno konjeto tunono daakkitone. Nalle gaaceena'on shittetona woxxon kettimmo tuniyooch hakkim viidiyo konferansoona dekket nalle gaaceena'o gabaate beetina'o tunono pirezidaanteno tiijjitone. Bimmocho nalle gaacon ame kephochenoona xalleto, xurttinon quyetona beshon bishagittino kupheemmoch, ebommono gabeeci hona barbare qaawiyaan shuune shafireena'on wushooch, iberi ciinni shafireena'on gibenetina'o tuniyooch konjo ima shuuneemmo tunono xiishitone. Woraafe kice nalle kechi pirezidaanteno doono Qocito Gebire Maariyamina giddet ripoorte toommooch, mikkire kechi nayina'o qoytona daakke shalligon tiijja baajete natti ripoorto kachite. Toocceti baajetenatoch shimitte teppa yiixe miliyoone kuntaale qocce yeeyon dano hakkiyon worafe hille qeejjechinona goye bere ulleno doono Maasiresha Balaachi mikire kexoch biritone. Dabbimmocho shuuno koonjita dabbiyemmo tunoono bere ulleno digenitone. Worafe taate dane mooshoche dane taano bete Meqdes Teshoome dabbimmommon giddeemmine. Worafe mikire kechi nayinao, goye shuunenaon ciinnimmona tiit echenaoch, wochona biriyo boono immit gooroch, doono Maasresh gattitoommon uuxo worafoye maachishoye daqqoona, inde maayi xuupho tunoona barit konjo ichete itone. Worafe daqqoona aabba ikke huma gutte balle hektaare goye budo, shimitte teppa yiixe miliyoone kuntaaloch tunem qocce yeeyo danon gattitone. Worafoch gutte balla gutte humoye dambe gochi qeechinao, uuchi buchichon bechi shuunoch qoode beetinao tunon malletetone. Ebino hadur shasha shabatte hume hektaaroch giddem goye budoch andere uuchi buchicho becheto tunon tiijjit doono Maasreshi, 2009 maare natoch 2.2 miliyoone uukke duukki shafirona uuchi yare qannon gattitone. Bongina tarciphira boshe gore naoch, uuchi yare naon toommoch eboommono uuchi yare naon nuushe biyoche wushoch konjo ima shuune beeto tunon arichitone. Uuchi yeye qannaye shafiron andi goorecho tuniyona, iiqona woxxon shiimechi uuchi quccichona hiice maashine naon dubbiye naoch arichiye shuuno shuune beeto tunon gattitone getona, haanon kichito Bongi FM 97.4 raade aadone. Worafe inde oodite koore kexo toocceti baajetenatoch shimitte teppa keejje miliyoone birewe sanade toommoch oodite biigedon archite. Mikire kexo worafech inde qeejje ooditere koore kechi 2008 baajetenat shuune gawaatona 2009 yamoon ceene qaarona kachite. Worafe televizhiinoche dane taano bete Xejjito Abaati giddeemmine. Qaab Abi Gime Itophiye maccenaochi worafe mikire kexo shirtinne gude uchinnenatti ashirne kote injo guttinne qimon yishona dabbi beete. Guttinne qimi kote injo worafe inde ooditere shuune kechi inde ooditereno doono Asirat Abbebi shuune kechi 2008 maarenatti shuune gawaatona 2009 maarenati yamoon mikire kexoch giddiita kachite. Worafe inde ooditere shuune kexo tooccet baajetenatoch oodite xurittinoona shagittinoon diciye qanna gaawe shaaddo bekkebe womon inde ooditereno bo ripoortoona malletetone. Shuune kexo 2008 baajetenatoch 20 shuune kexinaoch ceene faayinaansoona sheerech oodito, awudde shuune kexinaoch wottaay boommon gawaatechona kitaamite oodito, ebommono uuche bariti awudde gamiyecho gutte yaaphecho ikke kice gamiyona woxxonon oodite shuune gawaato ripoortoona xiisheete. Oodite gaacona xurittinonon dicoch kotet oodite ripoorton gawaatona oodito giibet shuune kexinaon tuniye qanna shabash mitte kisho gawaateto tunemmona gaachech qoodichinaon shinna awudde teppa awudde kishoch shakkiyo akkeeto tuno bireete. Baajete nato faayinaanse sheeroon dabba oodito giit shuune kexinao daggoche kiceetinao baajete gaache hinno gijje yechi hinnoona yaaphe qeejjoona kechit sheerenaona bo'oona qoppeeto tuno bireete. Ebino oodite ripoorte timoona 2008 baajete natoch gaawe gawaate daggoch beetinao daggitate gawaatoona gisheche gawaate daqqoch kotet shuune kexinao beemo ripoortoona bireete. Shuune kexona oodito geda icheti qoyite debboona wochitache shuuno gawaateto tunon 2008 baajete natoch giit debboona uche miliyoona uche balla shinna odduhuma shabatte balla shaasha shirte birowon bikico malletete. Shuune kexo woraafe mikkire kechi oodite woche bedaawocho waanjiyona oodite woche shuunon shabekisho shakkiyo chakketo tunemmona beetirteena umbiisho qaayimmo tuno woraafe inde ooditere shuune kexo 2008 baajetinachi gawaatoona 2009 natti yame gudoch mikkire kechi nayina owaane tiit echenaoch inde ooditeriyona wochoona biriyona ichete. Oget no ade dabbechinaot gooroch qannit haneenao dambatto dabbitinaon shaayete haneenaon giddiya bittishna tokka yagitta Samuel Qoccitaane echeno ade qannayenao dabbeemminaon qallaami gooro tune.